Maksudnya ngana mendukung pencurian dong? Iya. Ya, kalau ada kesempatan. Ngana tau Refli Jalil itu masih orang pe laki. Dia punya ampa anak. Tes motor, tes. Dong susah dia waktu ini mau di sana. Laki Bini News is in the house, bitches. Laki Bini News. Laporan terkini. Berita hari ini. Jadi seperti biasa teman-teman di luar sana, kami bertiga di sini akan melaporkan berita terkini yang terjadi di Sulawesi Utara dan sekitarnya. Ya. Sekitarnya itu kan bisa saja Indonesia dan dunia ini kan. Iya, iya. Ya kan? Yang lagi bergejolak akan torang bahas kali ini. Antara Rusia dan Ya, Jor, silakan, Jor. Jadi, kali ini kita akan menceritakan tentang Israel. Kapan aku? Ya, atau cuma tertangkap tangan mencuri di toko pakaian, pria Manado diamankan Polsek Langoan. Aduh, baik diamankan. Baik diamankan. Takutnya ada. Iyo, lebih bahaya kalau diamuk warga. Pria ini memakai semua baju yang ada. Aduh. Mulai dari celana dalam, BH. Kapan musti bilang tertangkap tangan, nyanda tertangkap kaki? Iya. Oh, maksudnya orang tangkap dengan tangan mungkin ya. Sorry kawan. Karena kan mencuri identik dengan tangan. Tangan. Seorang pemuda asal Manado tertangkap tangan mencuri di salah satu toko pakaian yang berada di area pertokoan Pasar Lama Langoan, Minahasa, ya. Masih bagus. Saudara siapa? Tambio, lihat dulu. Mereka satu kali. Iyo, Tambio, lihat dulu. Tambio, lihat dulu. Ada tasoting. Tambio. Mungkin ada di pertama yang Tambio, yang tasoting. Iyo, iya, iya. Eh, hati-hati. Siapa dong? Tambio itu apa ya? Tambio itu kan sejenis Tapi kurang tahu. Mar so ada perkembangan katu. Apa? Soalnya ada yang ba pancuri gas. Oh iya. Sekarang so pancuri baju. Itu kan perkembangan namanya, papancuri. Oh iya, iya juga. Kehilangan. Maksudnya ngana mendukung pencurian dong? Iya. Ya, kalau ada kesempatan. Papancuri itu nimbole. Itu ada di semua kitab-kitab. Iya, benar. Dilarang. Ndak baik juga kalau main hakim sendiri, langsung bawa ke polisi juga sih. Apalagi kalau ngoni memang bukang hakim, kong main hakim. Iya. Viral, istri di Gorontalo labrak suami bersama selingkuhan, pengunjung mall heboh. Ih, mana? Oh, Gorontalo. Di Gorontalo mana? Gomol ini? Gorontalo Mall? Iyo, Gomol. Gomol. Singkatan Gomol. Gomol. Ih, rame jadi tontonan warga, ya. Ini videonya sumbernya dari Facebook Jihan Muraini. Dia pake caption, "Akhirnya torang ketemu, he pelakor Ica Gobel. Selama ini kita mo badiam selalu ngoni baap. Tapi sayangnya ngana pe suara batentang pa kita tanggal 3 malam lalu sangat-sangat terngiang pa kita pe kapala. Dan alhamdulillah, Tuhan kase baku dapa torang tadi. Ngana tau Refli Jalil, itu masih orang pe laki. Dia punya ampa anak, ngana tetap terus. Skarang so de pe waktu. Ini yang ngana cari-cari, tanpa dosa. Ngoni bajalang ka sana kamari merasa ngoni paling benar. Ngana ja bilang kita cuma bajual sate. Alhamdulillah, kita pe anak taongkos deng uang halal. Biar berkecukupan. Bantu kasi viral akang Min, supaya ini perempuan pe keluarga tau dia datang ke Gorontalo cuma jadi pelakor. Ini perempuan orang Bolsel, Molibagu." Jadi intinya bajual jo, Ci. Iyo, iyo, iyo. Fokus di bajual. Fokus di bajual. Ini, soalnya ini orang selingkuh ini ndak bisa torang mo larang atau mo ator. Toh? Betul. Itu habit. Itu kan habit kong so dari masing-masing pe hati kok itu. Cuman katu kalau ibu biar mo jual emas, kalau tetap dia mo selingkuh. Selingkuh tetap. Selingkuh. Jadi biar ibu pe harta banyak, kalau dia suka selingkuh, selingkuh. Yang penting kasi basar jo tu sate, baru kirim kamari. Oh, iyo. Iyo, nanti siapa tau torang kerja sama ya. Iyo, torang mo Torang labrak yang lain. Mar, kita tanggapan kalau soal perselingkuhan, kalau tau-tau ngana mo berselingkuh, kiapa harus di apa tu? Mall. Iyo, mall. Maksudnya itu kan tetap. Kalau ngana selingkuh, ngana mo di mana? Ngana. Mau di mana? Ndak bagitu no. Kan dia bilang, nggak ada, selingkuh kita kan mall. Kasih apa? Iya, buka sudah itu. Tanya kalau, iya, ngana. Kalau ngana. Kalau kita ya nyanda lah, mungkin lah. Ngana, kalau ngana dang. Dalam konteks pacaran. Kita pacaran, kalau ngana selingkuh, ngana mau di mana? Batu-batu Blue Banter. Pokoknya depe inti Tikus-tikus itu. Di batu-batu loh. Di situ ngana duduk pampers, teh kotak. Iya, nda samua laki-laki buaya, ada yang laing anjing. Itu depe tips ya, bro. Oh, bro, oh, itu. Itu depe tips deh, bro. Aduh. Motor rombongan pengantar jenazah tabrak mobil gegara salfok godain cewek di jalan. Oke. Ini lawa ini sih. Dek, papinggir dek, ada duka dek, dek, ada duka. Bagus itu dia halus dia babilang. Ambulans mau lewat nang, dek. Ini om, ini ambulans dari satu jadi dua. Di video ini masih ada, ya? Mana itu sopan tadi tu? Iya, dia yang arogan. Itu sangat diacungi jempol. Biasa ke orang, wah plengget, spion so pica. Iya, betul. Kan begitu. Entah siapa kalau orang mati, kalau orang mati, kalau orang meninggal. Iya, orang, ayo kalau orang meninggal. Iring-iringan. Kalau di jalang, bajalang jo di jalur pa ngoni, kiri. Yo. Cuma kebanyakan kita lihat dorang pake memang dua, sampe di trotoar rasa-rasa dong mau pake. Itu Padahal itu orang so bapinggir. Iya. So lebih so tapinggir lagi. Bahkan ada oto yang so berhenti, dia tetap masih dah. Iya, kan tahu kan? Oto so berhenti, dia masih dah. Ih, entah mau ke mana? Entah mau ke mana tu orang? Pemirsa Laki Bini News, ngoni setuju ndak kalau iring-iringan duka diiringi dengan pele-pele oto, kong sampai brutal? Iya. Biasanya bakuku. Bakuku, nda pake helm. Gas-gas motor. Ya. Itu kan so mengganggu orang lain. Viral video ciduk tunangan bersama selingkuhan dalam kamar kos, auto batal nikah. Aduh, waktu berita tu hari banyak pancuri gas, sekarang banyak perselingkuhan. Perselingkuhan ya. Coba tong dengar nih. Alhamdulillah ya Allah, ketahuan juga. Dia semua nangis. Coba torang dengar ulang depe kata-kata. Nah, ketahuan. Nih ketahuan selingkuh, oke. Semua nangis. Gua udah tunangan soalnya. Ah, soalnya ya. Alhamdulillah, alhamdulillah, ya Allah. Ketahuan juga. Ketahuan juga. Mar lebe bagus sih dia dapa tahu sekarang. Dapa tahu, kalau dia dapa tahu so kawin kan rugi. Iya. Iya, tuh. Dari harta. Jadi masalah lain. Dari masalah lain. Yang tahu kata pas dia keluar ada depe selingkuhan gitu, anjing. Ada antar dia mau labrak. Ya, nggak usah tambah-tambah tuh berita. Dia tambah tuh berita. Maaf pemirsa, maaf ya, Laki Bini News. Pemirsa ya. Pemirsa Laki Bini News, ini news anchor kami agak gila-gila ya. Berita ini melabrak dilabrak bagaimana ya? Kalau kita taman impang dua-dua dulu. Baru balik kanan. Oh, baru tong balik kanan. Venom. Kok brutal? Taman impang dua-dua loh. Satu pukul. Terus ini tuh lagi. Kiapa cewek kalau bahugel selalu di kamar? Ih, karena dorang ada perbedaan gitu. Misalnya kan kalau tadi Oh, cowok bawa bahugel ke mall. Di mall. Iya, kalau ini cewek didapat kamar. Oh, iya, betul. Kebanyakan begitu, depe maksud begitu. Ya itu berarti cewek ini pande. Iya. Dia kalau bahugel, Meminimalisir Asal bukan di publik tetap dapat. Berarti ini kos kurang mahal. Ah, iya. Wah, wah, wah. Nah, kalau kos mahal kan ketat. Sama deng orang-orang dulu bilang biar mau sambunyi tai di mana. Bau tai. Kayaknya depe, bukan begitu sih. Depe kata-kata jori duriang, duriang. Biar mau sambunyi di mana tetap bobou. Tetap bobou. Oh, iya, iya. Kamu kuntai dan. Maksudnya kenapa orang sambunyi tai? Kenapa? Tapi logika apa sembunyi tai? Cerita di coki. Sembunyi tai. Ini Jedun bilang kong kita musti percaya pa sapa? Maso Akatsuki jo mo bikin perubahan. Kap mobil jadi arena bermain. Warga keluhkan pengawasan di area parkir Pasar Bersehati. Memang unik. Mungkin depe orang tua ada apa? Bajual, biasanya kan begitu. Maksudnya kita ada baca komen ini, dong bilang, "Itu bawa motor jo, no usah bawa oto." Nggak begitu, itu bukan solusi. Kage dia mau babli banya, iyo, bawa oto. Ini ada yang komen, "Ndak usah bawa oto gaga ke pasar." Mo bawa oto gaga atau bisae, namanya kalau dorang suka mo nae, dong nae. Iyo sih. Mar katu ini kenapa mau dipermasalahkan depe oto? Bukannya oto ni boleh dorang mau nae-nae. Cuma nae jangan di kap. Di tempat duduk. Butul. Jangan mau disalahkan depe kendaraan, depe permasalahan ini anak-anak yang duduk di kap oto. Iyo. Itu kan tampa parkir khusus mobil, tentu di situ. Apa depe salah? Tameng andalan masih anak-anak, wak dorang. Ya, masih anak-anak, orang tua didik dong. Iya, selagi masih kecil sebenarnya itu masih boleh dibilang, no? Iya, masih boleh ngana mau bilang. Kalau so basar bagi rupa torang kan so setengah mati itu. Iya, tong lebih keras kepala. Iyo, kalau bilang, "Jang ramas," tong ramas. Gas, tamang. Ugal-ugalan hingga balap liar, kaum puber kuasai area jalan Ring Road hingga Transmart hampir setiap malam hingga subuh, halang jalan. Aduh. Astaga naga, lihatlah. Aduh. So mulai-mulai apa, kang? Kekacauan. Kacau-kacau juga, kang. Apakah ini mungkin karena kurangnya kompetisi? Oh iya, yang resmi. Yang resmi? Ya, betul, toh, jadi dorang pe hobi tidak tersalurkan dong. Jadi dorang tes malam-malam, no. Kalau ngoni suka torang bikin lomba drag, iyo, atau sponsor. Iya. Nanti orang yang atau motor lambat tuh, biar cuma 100.000. 100.000, bataru. Judi, ngapain ini judi itu? Bataru. Ya ada depe door prize, depe door prize. Kita pikir motor lambat. Karena memang kalau orang main bola, lapangan ada. Iya, betul. Bulu tangkis, lapangan ada. Nah, kalau balap begini, otomotif ini. Otomotif, di mana depe sirkuit? Iya. Apalagi di Manado belum ada. Sirkuit drag, dang. Ya, itu tidak ada. Takutnya kan tuh kalau pemerintah bekeng, mar dorang masih bermain di jalan gitu. So nyanda mungkin. Iya. Kalau pemerintah bekeng, pasti kan so ada orang. Pemerintah kasih jadwal setiap tahun ada tiga kali. Ah, iya. Nah, dalam tiga kali itu dorang melakukan persiapan. Butul. Mar masih di jalan. Tes motor, tes. Dong susah dia waktu ni mau di sana. Lele banyak di sini. Jadi kalau ngoni dorang so bikin begitu, kong ngoni masih melakukan hal yang sama, ternyata salah di pa ngoni. Iya. Ini torang pe video, mudah-mudahan dorang dengar kong dorang beking. Yap. Ini lah kalau begini kwa, tu tadi itu ada depe konsekuensi. Bagaimana? Butul, keamanan. Yang paling penting keamanan. Cuma banyak orang kan kalau babagini kan nyanda pakai helm. Celana pendek, celana pendek, solop. Sementara kalau ngoni lia pa Rossi, lengkap dia pake. Asal lengkap, mar tetap patah-patah. Iya, lengkap. Simoncelli lengkap, lewat. Lewat. Jadi semoga ini didengar oleh pemerintah dan ngoni pe hobi bisa tersalurkan dengan baik. Iya. Masih di sini. Masih di sini kita. Sekian dulu Laki Bini News kali ini. Jadi kalian bisa komen di bawah, ada berita-berita apa lagi yang terjadi sekitar Manado, Sulawesi Utara. Memang ada beberapa berita yang heboh akhir-akhir ini, tapi kami tidak mau membahas. Bukan karena kami tidak mau, tapi lebih ke takut. Ya. Kami takut karena mereka punya uang. Iya, iya. Karena kami tidak, ya. Mereka bisa membayar pengacara, kami tidak bisa, ya. Jadi sampai jumpa di Laki Wing. Laki Wing. Jadi sampai Jadi sampai jumpa di Laki Bini News berikutnya. Tapi nada, tapi nada rupa masih ada sambungan. Jadi sampai jumpa di Laki Bini berikutnya. Wassalam. Wassalam.